Na fertilizer tigaha, agu ahe ani ye ka ka migo gaani ariahe na ni kini totogo gu kuti gu tipa ti kuru wenengai. Ya mo ka he kono ho ka ani ruhe ka ti kura nga ya. Amundu na ya we ka mo vura ru kina na ri, mo rengbe rengba ka kura ki zuzu, mo kiri zuzu ru ari. Mo ri nga amundu. I ma ino gupai nga ku ringara nga gaani nga Sudani na South Sudani. Mo ri ka ruhe ho nga gu ima ida ka ruhe ti ki kura kura, mo kiri hari. Ono ani ye na agu ahe ani ta migo kuti gaani tamahe ti kini ru no. Wa gupai ani agihe be gaani aboro nga agu yo musungu be bidino agu company nga ga tiko Nzara yo. Ya i migi ahe ho mi mbidi atamahe ki uga uga. Ka mi miga ahe na agu ahe nga gu ye na ni sayo. Ti rengbe arengba ka rimiso rani ku rogo kere apai yo. Ka runusu gaani ariahe berani. Yo yo wa ha re tipa pa fertilizers. Ya ti nga abenge. Benge du nga gu ye na ni kusuko kuti ariahe. Gini ahe du rogo yo na sa ha ti du nga benge. Na gida nga horo pa Ngirisi. Ya, chemical fertilizers can cause problems with the heavy metals that can be found in it. These include lead, mercury, cadmium, and uranium, which can have a negative impact on kidney, liver, and lungs. Ya agu ahe nga fertilizers re, ti re ka ye na atagbaga apai furani ku rogo raka rani yo. Bambiko agu ahe du rogo yo ya imba nga lead. Gure nga agu amara nga gu du ti kpotosende rere ahe. Lead, mercury, cadmium, na uranium. Nga agu kerekere ahe nga gu na kekini kina we a. Agi ahe re ya ti na sa arerani. Agu ahe ba nga kidney na liver, abagundarani. Oni ini ka gumbaha wenengai sisi re. Na angbadurani ti rugusi gaha asunge. Wa kina gu ani bihe ho ni du ni tipa pa mbida ambi, watadu mbida agu ahe na sa rani ani zamu. Kina wo du a rogo fertilizers. Oni migo ho ariahe ni na ni. Ti ni ka kura kura wenengai, ariahe ni ka kura kura wenengai mo ki bihe bi ni bangiro. Ono agu ahe du rogo ngere ya he. Metals, angbanga na kpotoboro ya. Mo na rihe were, i ka sa ro, mo waka waka, mo kere waka. Ono gaani a fertilizer tie kono ho nga gu Mbori aima fu furani. Nga gu nga ga asoro. Agu tie re nga gu rani na ni. Na sa rani ka ani working ye. Ani bi asoro agu ahe re ka ngbanga angera kuti ni te. Ono Mbori afura furani. Ami na undo rani. Ambi tie du berani. Ani tambura, ani tona ka ye na agu akuraha. Mi ni bi bi Juba yo nga aserikati kono ho nga gu ye na imo angbari kini imi angungu, imi anzi na agu ahe ka ka migo ku rogo wege. Agi ahe re awirinami kere ahe ka ani tona ka mangasunge na ni awere rogo gaani ringara. Ani ka du ngbapai.